Nzianmei maru guay le, kaganv hei na guang the. Lwmloumei guay ta laa dat khang rui, Khrista guang tat puni the. Hallelujah, kauna thuan ni, tingkauh ram guang pw khou. Lwmloumei guay rui tingkauh ram khou, kaikhun kasuna lung puni. Nzianmei rap rian guay thiu, zauclou nupui ganv the. Tei liang kaneimei mei kuam khou tei, lwmlou makmei ta ganlou ni. Hallelujah, thuanna bam ni, tingkauh ram guang pw khou. Lwmloumei guay rui tingkauh ram khou, kaikhun kasuna lung puni. Khrista guang zay puni the, chamdana bam la tho. Kaihoumei kumna guang ni rapture, lwmloumei guay ta laa khang. Hallelujah, kauna thuan ni, tingkauh ram guang pw khou. Lwmloumei guay rui tingkauh ram khou, kaikhun kasuna lung puni. Hallelujah, kauna thuan ni, tingkauh ram guang pw khou. Lwmloumei guay rui tingkauh ram khou, kaikhun kasuna lung puni. Meic guayna ta neihlamei tingkum kathanc 2024 tuang salam ti e. Zaucna bammei guay khou tingkum kathanc tuang suaihiam buna laatowmei sw kandiu. Asaimei tuang 2024 laatowna bammei nunc guay hei sangaymei nunc e ni kum salou ni e. Kalam thu thowkumhmei thu asai hei mi tuang tingkum kathanc 2024 ti hei ariu tow nina, guang tangc nina na, lungning khou agunna bam e tiki katuang panty ta kamei pey ni nai the. Kummei ti nang ai asei zauc towna bammei nunc guay thu sangaymei nunc e. Kumna asai hei 2023 tingkum karanv tei ruina aniu tuang panty khou ryanramei, sumei, mikdui keymei, lungcsimei, kaikhun ntammei, ramh thei ningsummei, nzian thay makmei, simei kaguay tei phungc tatmei sw kandiu tho. Kummei tiki asei kum 2024 tingkum kathanc khou thu neihla zaeng gaymei, nchu nzangmei, nzian thaymei, lungcgay chingkhiumei, laa nimei guay tei guang tangmei tuang tingkum sw kandiu tho, na meic guayna khou kum salou ni e. Kumna asai hei aniu 2023 khou ni swchuina swlou kan de. Kummei tiki asei thu 2024 khou thu aniu 2023 khang suang nthuk gutmei, nthuk ranmei tuang panty khou aniu tagut khou twmei tuang meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Maansei aniu meic gaymei guay ruina ramh gaymei thu laa ni tuang. Kummei tiki aniu guay hei kathuk khou thu tagut mak tuang. Bumaengc tuang panty khou ni, hapchangc tuang panty khou ni, kummei ti thu aniu tuang panty khou hei nang laa nimei tei aniu laatow ngammei tu ramh e. Kummei zaeng khou rui asei nang nthukmei khou, nang tagutmei gaeng khou, gayranmei tuang panty khou, nang tagutmei gaeng khou tabui tuang laatow kan cho twmei hei aniu asai hei Jisu Khrista ruina achuan nunc guay ta ariu lana Gennesaret tuang zelat khou tabui tuang sw kan cho twmei mi khou tei aniu para laa khou tw tuang e. Aniu ramh gaymei khat laatow ni tei thu nang kalam guayna khou tei nthukmei khou nang tagut ni de tw tuang e. Aniu kachak chaumei nunc guay tei thay e, ramhmei thei koila laamei nunc guay tei na kandih kapangc khou chiuna nam phang mak e. U thangc hut gut lana koila tei laatow tuang e. Kummei zaeng aniu tuang panty khou ni Ravguangc tuang nkunmei, ntheiloumei tuang suaihiam tei nang ai laatow ni the thu, nthuk ranvmei khou tagut khang nai e. 2023 khou nang karam lana sw kanmei tei nang tabui zaeng khou laatow mak tuang. Nang rui plan azuh swlou bam sini, nang rui azuh ning bam sini takumna laatow mak tuang. Asei zaucna bammei nunc guay hei, ai rui na heikumna sw khang twlou e tiki ai guang tang mak ge na nang Ravguangc tuang nut bam khou ni nuh e. Ramhmei tei ai rui na mei tuang kummei tuang thiak sw khang twna ning bam tuang tiki twna nang Ravguangc khou nang lung pian nangmei sa bam nuh e. Tiki nang rana kakhanh kei zauc lana asei ai 2023 khou atuang ningmei azuh guang tang makmei hei atuang suanmei khou rui ding e ni twmei aniu thay pat mak laki, nang hei ta sa bam hei ta thu, nang rui sw bammei tei kathuk tangc ti makna, Tat nthuk gut khang nai tina, taan nthuk gut khang nai tina, sa nthuk gut khang nai tina, nang tuang tei guang tang mak tuang e twmei aniu ranv ranv aniu tuang weakness tei theilou khang kage nai e ti tuang e. Kum zaeng khou asei aniu meic guay ni khou ai salou nimei thu nang ni ramh gaymei khat, ramh tei Ravguangc tuang suaihiam, Bumaengc tuang zat sai the, kandih tuang zat sai the, nang laa nimei tamhmei karamhmei guay khou nang laatow ni e tw e ti thu, asei hei Gennesaret tuang zeipaengc khou Poubauhmei Jisu Khrista le achuan nunc, Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu kamei tang kaniw tuang panty khou tabui tuang laatow kan cho twmei aniu meic guay ni khou kumna salou ni e. Aniu tuang text khang swna Luk 5 tuang 4 khou zauc e the. Mi khou tei how e, dui nthukmei khou tei tagut ro, kumna nangniw siak tei ganv pat ro. Poubauhmei Jisu Khrista rui na Gennesaret tuang zeidang khou guangmei ganv khou achuan nunc rui Jisu ta ariu the. Ariuna kamei rui na takumna sa kan cho, dui nthukmei khou tei tagut tiu, kumna nangniw tuang siak guay tei mpat kei tiu twna sa e. Kaniw guay rui kumna sa daw kan bo, Kaipouc, aniu zingbangc san sang ganv thangc the. Kummei tei mi khou e khat sini aniu kha ganv pat mak khe. Tiki nang latdanv piuna twna sa e khou tei, tiki nang samei thei lana aniu ganv kei dat ni thi de twna kaziap nunc guay tei, achuan nunc guay tei siak ganv kei pw khou, kaniw tuang siak tei kak khang thay makna kha tei laatow dat kan e twna sa e. Kaniw khang ning makmei pang khou kaniw rui karam nganv kan the, kaniw rui taanc nganv kan the tiki laatow mak e. Tiki tu Jisu Khrista rui na samei kumna nthukmeimei tuang dui khou tei tagutna nang ganv kei tiu twna salouna ganv keimei ganv khou kaniw guay khang charynmei tuang kha laatow dat kan e. Aniu ni 2023 khou tei thu liang liang lamei tuang kapi ruc gana tuang panty khou aniu hapchangc pak khou ni the, Bumaengc tuang pak khou ni the, aniu taanna lungc bam nuh e. Kummei tiki asei 2024 lungc bammei khou thu aniu ni asei hei achuan nunc guay rui na zingbangc khat hei Gennesaret tuang zeilat khou siak ganv thangc lana khat sini mphang mak tuang. Tiki tu Jisu Khrista rui na Simon ta ariu lana nang nthukmeimei khou tagutna ganv kei dat hou twna samei ganv khou nthukmeimei tuang dui khou tagutna ganv kei tiki charynmei tuang kha laatow kamei kum 2023 khou aniu sw bammei guay tei khang suangc sei 2024 khou aniu nthuk ranvmei khou aniu ni tagut khang nai khwan e kummei ning e. Nthuk ranvmei khou tagut di the. Bumaengc tuang panty khou, hapchangc tuang panty khou aniu Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni e twmei guay ni khou kum salou ni e. Nang tabui laa ni bo, mi twn tei nang nthukna tagut tiu twna sa e, nthukna tagut ro twna sa e. First Corinthians 2 tuang 10 le 14 khou pa kei the. Aniu tuang panty khou Ravguangc tuang nkunmei, Ravguangc tuang ntheiloumei, Ravguangc tuang nthukmei suaihiam tei nang laatow ni thu, Bumaengc tuang lwnlung khou nang nthukmei tuang panty khou lungcna tagut ni de twna sa e. Kum zaeng khou asei aniu Bumaengc tuang panty khou ni the, hapchangc tuang panty khou ni the, nang tabui tuang nkunmei tuang suaihiam tei laatow ni cho tw e the. Asei achuan nunc guay rui na Gennesaret tuang zeilat khou nthuk ranvmei khou tagut tina laatow kamei kum aniu hei ni laatow puni e ti tuang e. Kum zaeng aniu tabui khou nthukmei khou tagut nina, asei atuang topic hei deepening, nthuk ranvmei khou, gut duhmei khou aniu tagut khou ta tuang the. Sei kum 2024 khou thu kum zaeng khou nang kalang khou sei hei material things, nang kandih tuang puaruai guay hei nang laa ni hei thu nang nthuk ranvmei khou tagutmei ta hei ti tuang e. Laa khang kiu sei hei education, lairik le sun chamna bammei nunc guay, nang nthei kum rui na, nthei kum 2023 khou pung thumh pa bammei ti thu, pung thumh pa tei nang khang guang tang mak ge, nang khang laatow mak ge tu sei hei nang 2024 khou tu nang 4 hours pung padeih hei pa gut khang nai khwan e ni ning e. Pung padeih pa bam ni sei pung panguh, mi khou tei nang tagut dammei ganv khou pung khat kanei hei nang hianna nthukmeimei, nthuk ranvmei tuang panty khou tagutmei ganv khou nang tuang education khou tei ni nang mark percentage gayna nang laatow khang de ti tuang e. Kandih khou ramh kung mak tuang mak ge. Kabam kathuina khou chalana chiuna nang phangmei tuang mak ge. Ram guayna hei kungna karambi ganv khou rui aniu laatow tuang de. Business sw bammei, nang syan asei hei lansw langguanna bammei, tuang khang sw bammei. Nang ni nthei kum thu ai sw ni pi kam sw the. Kummei ti akhang hei zu hei tuang patang mak ge tw bam nuh e. Nang business tuang thiak sw ti mak khwan e. Business khat rui tuang nimei tuang thiak khou nang katuang niyom khou ni. Business khat sw nimei tuang thiak khou nang sw gutmei tei sei. Nthei kum ni sw de ti asei kum sw ran gut da kha nai khwan e ti tuang e. Ram a the nang paisa tei, nthei kum thu lupa ching ringu nam patlou the. Tiki asei thu nang ching rek chanei mpat kei zauc tiu. Kummei tei nang khang gay ranmei. Nang nthukmeimei khou tagut ri the. Aniu thu lupa phay padeih phay panguh na khou rui lupa ching ching lak lak tuang khang sw e na. Tiki mei tei business tuang niyom ram mak tei na e ti tuang e. Kum zaeng khou nang sei nang tuang business tuang thiak khou swmei tei tuang ni thei, syan tim pat gaymei tei nang tuangmei laatow ni tho. Kum zaeng khou aniu nthuk ranmei khou, daic ranmei khou, gaymaimei tuang thiak khou sei kum aniu tagunna sw khou tu tuang e. Lau taanmei ni thei nang lau taanmei tuang thiak khou nang taanc chuyna taanc tiu. Lau taanc daihmei tiu. Katina talouna nang gaymei laatow khang thu nuhmei na. Aniu lau rui ni mak, lau daw ni mak, ki thu nap thay thu gayna tai dat ni. Hei tei thu tabui nung si nuh mak ge ti tuang e. Lau taanmei taanc ranna taanc gut ni de, taanc ni tei thu pham taanmei bam nuh e. Anything nang taancna bammei guay khou ta rui, nthei kum hei zu taanc e tiki, nthei kum tei khang suang, asei kum hei gay ranmei khou, daic ranmei khou, aniu taanc gut da kha nai khwan e ti tuang e. Kum zaeng aniu kandih tuang zat thangc ni aniu sei taancna rui ni bammei khou tei, nthei kum tei khang suang, asei kum hei syan pat kei gay khang, nang tuang laupuk tei daihmei khang, nang tuang study hours tei kaganv tigu gaymei khang. Kum kan ni thei, Gennesaret tuang zeilat khou, achuan nunc guay rui na, ganv thangc ki ganv tow makmei tei kumna, aniu ni sei tingkum khumna aniu taanc the, atuang result gay mak ge, atuang business hei zu guang tang mak ge, atuang lau taanv khou, nap tin hei zu mphang tang mak ge. Asei kum thu, nthei kum tuang taanv guay khe tei khang suang, aniu nthukmaimei khou tagut khou na kum salou ni e. Hei tei rui hapchangc pak thangc de, tiki bumaengc pak thangc ni nang Ravguangc tuang kunmei ntheiloumei tuang suaihiam tei nang laatow ni e tw e ti thu. Spiritual things khou zauc pui ganv khou, worshipping God. Nang Ravguangc ta ningthukna nang swmei khou hei nang tagut duna tagut bam dei. Sei aniu tingkum khou hei 52 Sunday nai. Nang Sunday azuh ravkai kulou tuang. Ganv sa kamei atuang phuamling khou Sunday ringuna kanei khou Sunday akhatna si guanglou makmei tuang members nai. Ramei Sunday kanei na guanglou la Sunday ringu guay thu amulou kamei nai. Nang Ravguangc tuang zat thangc, Ravguangc tuang worship swmei tuang thiak chwn khou nang duna tagut mak la ke Ravguangc tuang suaihiam laatow khou tabui nungc si nang laatow ni tu ram mak ge ti tuang e. Kumna zaeng khou rui sei hei, church khang nang tingmik azuh rey patlou tuang. Ramei zaeng azuh nang nang pum kat patlou tuang. Aniu Ravguangc tuang zat thangc thu, Ravguangc tuang spiritual zat thangc thu, bumaengc tuang zat thangc thu nang, nang pum tei ntinglou ni mak, nang tuang sandui silan ntinglou ni mak. Kummei tiki nang Ravguangc tuang suaihiam thu la ni tw bammei thei, tabui nungc si laatow ngam mak ge. Nthei kum tei khang suang, nang nthei kum Sunday ringuna kanei khou, Sunday nchuina talou ti thu, asei thu Sunday tamru ta khang nang karam tiu. Ravguangc tuang bumaengc tuang zat thangc nang, nang pum hei, nthei kum tei, nang pum ruh ta patlou khou asei nang pum nchui khang nang tam tiu. Nthuk ranmei khou tagutmei ganv khou nang tuang panty khou bumaengc tuang panty suaihiam laatow khang de ti tuang e. Nang asei hei church tuang taanv kummei nai e. Asei hei aniu association tuang ramei tei asei aniu bumaengc tuang zat thangc Ravguangc tuang siam taanv, siam rui taanv khou hei kummei tuang nai e twmei ganv khou nang nangclou bam dei. Nang tuang chalai taanv khang thu azuh nangclou bam nuh de. Kummei tiki sei nang Ravguangc khang rui nang nangclou makmei ti thu, nang Ravguangc khang nang mak ge ti thu, Ravguangc ni nang khang nang ni tu ram mak ge ti tuang e. Kumna zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou aniu worshipping God, Ravguangc ta ningthukna na, katuang siam rui taanv khou hei nang tuang men, women, ramei tei youth, nang tuang society khou, nang tuang phuamling khou ni nang kaganv rey patlou o. Hei tangv khou rui nang Ravguangc khang nang, Ravguangc ta nang kalumna bammei tingmik khou nang kalumleng azuh bam tuang. Thowkumhmei rui zip thau rap khou rui na amuh lana zingmangc phou, zip kei dan phou amuhna zip bam nuh e. Kummei tiki nang nthei kum tei nang kalumleng kathumhmei ti thu tingmik khou sei kum kalumleng padeih khang, nthei kum tei nang kalumleng kanei nai ti sei kum nai nang akhatna sini mbu lana nang tagut thukmei gu zauc tiu. Bumaengc tuang zat thangc, Ravguangc tuang zat thangc nang katinna sini sei tagut thukmei zauc tiu. Kummei ganv khou nkunmei tuang suaihiam, Ravguangc rui nang khang chamdaloumei tuang suaihiam tei nang laatow pun e ti tuang e. Daniel hei tingmik khou kalumleng kathumhmei twna sa e. Huayneina guangmei tuang thei, huayney ranmei tuang thei khou kamei kamang pi kuang khou rui duak kan the, chuang ngammei cha, chakhwanmeipui khou rui duak kan e, maansei rui thay tang ngam makmei tuang mangmui han ngam kan e. Kum tei na Daniel ti hei Babylon khou promoted to ruler of Babylon twna sa e. Babylon tuang kaipouc swna kati hei tiigulou kan e twna Daniel chapter 2 khou zauc the, aniu meic guayna how puni. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay sei aniu deepening asei 2024 khou thu three tei khou tei khang suang aniu nthuk ranvmeimei khou tagutmei ramh mak the, Ravguangc tuang suaihiam phang ngam mak ge. Hei tangv khou nang tiipatmei khou ni nang sei hei nthuk gu khang kage nai khwan e ni ning e. Nthei kum tei nang tuang tithe nang azuh tii bam, nang tuang thanks offering hei nang azuh tii bam, nthei kum tiimei teng zang nang sei kum double nang tii hian zauc tiu. Nthei kummei bu ruhna kanei e tithe hei aniu tii nimei. Tiki thu ai tii khang ning pat makna tu khou ni, tii ni makna tu khou ni, bu ruhna kanei khou ai bu sa kiu na ti the, thowkumhmei, ai bu ruhna ti the. Nang asei kum 2024 khou thu bu ruhna kanei khou bu ruhna kanei, nchumhmei tuang kalingmei tuang amount tei nang tiilou zauc tiu. Nang nthuk ranvmeimei ganv khou, tagutmei ganv khou, Ravguangc tuang ntheiloumei, Ravguangc rui na nang khang tii nina chamdalou bammei tuang nkunmei tuang suaihiam tei nang aniu laatow puni e ti tuang e. Second Corinthian tuang 8 tuang 2 khou zauc e the, Corinthianmei nunc guay khou hei nchanmei ryanramei mpeyna kaniw khou lungc towlou kan de twna sa e. Kummei tei kaniw tuang ryanra bam sini kaniw ram neihla tei khat sini tut makna, neihlamei hei di kam ta kaniw guay dai kan e twna sa e. Kanganv tangcna lungcsi khwan sini tiipatmei khou kaniw baanc dai e. Corinthianmei nunc guay hei, asei aniu guay thu tithe ta sa ti tho, tithe thu nang compulsory de tii nimei. Mission khang ni tabui tuang offering kakha guang ta Khristianmei nunc guay ni laa gay lang khe da. Aniu tiipatmei tuang suaihiam tei laatow damei tei nang kathai mbap tow ti makna kumnamei mpey ni nai e ti tuang e. Kumzaeng khou sei aniu mission khang thaymei, church khang thaymei, tithe tuang thaymei, offering thaymei, cash ta namei mi kain khou ne, nang tuang kirui thau rui, pikuan, pira khou rui ganv rui panu, nang tiipatmei khou hei nthei kum tei nang hei zu tiipat ri thu asei kum thu, nthei kum khang suang 2024 khou thu tii gaymei tiu. Kum kani the nang tuang panty khou Ravguangc tuang nkunmei tuang suaihiam tei nang laatow puni e ti tuang e. Ryanramei khou ni aniu tagut thuk pw khou rui, tagut du pw khou rui Ravguangc suaihiam laatow khang de twmei hei Second Corinthian 11 tuang 25 khou rui 28 phou pa key e the. Aniu guay how puni. Rommei rui na, kamei rui kum sa e, ata bai luan kathumh e, ata ntauh kuamliang guay the, rung kalaihmei ariu luan kathumh the. Kumna duipui khou zingbangc akhat, kalaan akhat bamlou guay the. Mi Paul tuang panty khou ryanramei ariu kanmei tei. Kummei tiki kamei mi khou tei duak, mi khou tei rinthak makna ryanra bam pu hei, tagut du hei, tagut du hei twpui ganv khou, Paul tuang panty khou, asei nganvna aniu katuang parish na rana bammei katuang panty kha maansei azuh Asia Minor khou kamei lung tiilailou kamei, Ravguangc khang taanv dai talou ngammei hei ryanramei khou ni kamei ryanthukna tagut tina Paul tuang panty khou aniu mi tei laatow kan tuang e. Aniu ni ryanramei khou nthuk ranvmei khou, asei 2023 khou tei khang suang nang ryanra ranvmei khou tagut tiu, nang khang suaihiam laatow puni e ti tuang e. Hei na ramei aniu lungning nthanmei khou ni nthukna tagut khang nai e. Nthei kum nang gaymei tuang khou nang talou bam nuh de, lungning dailou bam nuh de, lungning nthanmei khou lungclou bam nuh de. Kum sini asei kum 2024 khou thu hei tei khang suang nthan ranvmei khou aniu lungc guay ri thei Ravguangc tuang suaihiam laatow puni e ni kum salou ni e. Sam 24 tuang 4 le 5 khou zauc key e thei, kabangc nthanmei nunc, lungning nthanmei nunc, ravmaengc kalum makmei nunc, khatni meic guatmei latdyng sw makmei nunc, hei nunc tei Ravguangc rui kaniw ta suaihiamlou puni e. Lungning nang nthan bam kan de, nthan ranv khang Ravguangc tuang suaihiam laatow ni tu mi hei ni kage nai e ti tuang e. Matthew 5 tuang 8 khou lungning nthanmei nunc tei sangaymei nunc e, kaniw Ravguangc ta how puni e. Aniu Bible khou mpeyna nai e. Ai lungning nthanmei de twmei nang saramhmei tuang sakhi tiina bammei, ganv khat ta mamana bammei, zauczihna bammei, gu sw ga swna bammei, hei tuang panty khou aniu lungc bammei tei thu nang nthukmei khou tagutmei ramh e. Nthei kum nang mi tei talou mak sini asei kum thu aniu 2024 khou thu deepening nthuk ranvmei khou tagut mi hei aniu tagut khang nai e ti tuang e. Kumzaeng khou rui sei hei nzianmei khou ni the aniu nang thei kum de nang nzianmei tuang panty khou lungc bam kan de. Kum sini asei kum thu nzian ranvmei khou aniu tagut khang, tagut bam khang kage nai e ti tuang e. Jakob rui na Rachel ta lanimei ram nzian tei aniu how e. Aniu hei maansei khat ta nzian ramei khang gaymei tuang taanv talou ni ramei khang nang khang kungmei tuang khat si mak ge ti tuang e. Rachel ta kamei lani khou rui tingkum 7 Laban kai khou kamei bangc kumna taanv talou kan e. Kummei tiki tingkum 7 luaimei ganv khou Lia, kamei nchemei mpui ta tii tina kamei kalung Laban khou sa e, ai rui tingkum 7 bamloumei hei Rachel ta laa khang ramh mak na cho? Ai, aniu tuang Jewsmei tuang riak khou, ganvthaymei mi mak, alaumei mi nuh mak ge. Kummei thu nang lani se thu tingkum 7 taanc da ho. Tingkum 7 tei Jakob khang ramh khatna sini ramh mak na, taanc gu dat kamei tei tabui tuang sw tei na cho? Jakob tuang lungning khou Rachel ta nzianmei nai tina, mei ti taanc gu kan tuang e ti tuang e. Kumzaeng aniu hei ni aniu tuang panty khou nzianmei hei dai gutmei ganv khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang society khou, aniu tuang kandih khou, aniu tuang nam khou, nang khou nzianmei nai kan ni the. Nang khang ramh kungmei tuang nai twmei, nzianmei ramh guayna ta cover sw e. Aniu First Corinthian 13, 1 khou 13 khou pa kei the. Ramh guayna thay ngam, tai ngam bam sini tw sa e. Nang khou nzianmei mak e tei mi tei nsa de, nzianmei ri daic liang e. Nzianmei ri akhang sangclou puni, zauc nzianlou puni, mama mak ge, nzianmei nai kan ni the, daihlun sw mak ge, meic nzi mak ge, kakhang na ning mak ge tw sa e, ning sumc mak ge, nkhuaymei tei kasing phu mak ge, mi guay hei the. Kumzaeng sei kum 2024 khou thu aniu ni nzianmei khou, ta gut ducmei khang, nthei kum tei khang suangc na aniu mi hei, mi khou hei aniu nzian gut duc khou nai khwan e ti tuang e. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay khou aniu meic guay ni khou salou nimei thu, 2023 khou, nang laa nimei, taanc nimei, azuh sw kan de. Kummei tiki nang khang guang tangc chang makmei, nang student khat rui na, nang tuang mark percentage guang tangc chang makmei tei, lau tanmeipu khat rui nang laa nimei tuang kaluang tin nap sing laa tow ka makmei, farm tanmeipu rui bam puni, ramh ni business swmei tuang pu rui bam puni, mi tei nang tabui zaeng khou laa tow mak tuang cho? Gennesaret tuang zeilat pang khou, achuan nunc guay khou tei aniu para gaymei laa nimei kiu, kaniw ni zingbangc ganv thangc the, aniu ni tingkum khat 2023 taanc guang guang the. Nang khang ningmei tei nang laa tang mak khe. Achuan nunc guay ni kaniw kha nim tow mak khe. Tiki thu Jisu Khrista tuang latdanv piuna nang Simon tuang rungc khou kudungc lana, achuan nunc guay ta tei, nthukmaimei khou ganv kei tiu. Nthukmaimei khou ganv kei dat tiki, kaniw tuang chiak tei kak khang thay makna kha kasing geyna laa tow dat kan e tw sa e. Kumzaeng khou nang tuang panty khou school mei na bam puni, latrik pamei khou nang pung ganv tei nthei kum khang suangc ta gut duc tiu. Business bam puni, business tuang thiak nthei kum khang suangc nang taanc gut dat, gut ducmei tiu, syan amount tei mpat kei geymei tiu. Nang tuang lau tei ni nang dow daihmei tiu, nthei kum khang suangc, nang tuang pi tei ni taanc daihmei tiu. Nthukmaimei khou aniu ta gut di the, aniu tuang panty khou hei kandih tuang pary laa tow puni. Bumaengc zat thangc ne, nang nthei kum worshipping God, Ravguangc tuang khiuzaeng lana, Ravguangc tuang kut gu lana, Ravguangc tuang siamruai taanv khou, taanc liang kathumhmei tei sei kum taanc liang panguh khang karam tiu. Hei tangv khou nang nthei kum tei kalum liang kanei kathumhmei tei sei kum kalum liang panguh khang nang nthuk ranmei khou ta gut tiu. Tai thei nang bu charuk na tii bammei tei nang sei kum bu ruh tii khang sw zauc tiu. Thowkumhmei bu ruh tii bammei tei sei kum bu ruh na kanei tuang tai tei nang tii chuina tii khang sw tiu. Pey ni nai e. Tiki nang taanc bammei khou tei na sei kum nthuk ranmaimei khou ta gut di the. Aniu Ravguangc tuang suaihiam, bumaengc tuang panty khou ni, hapsangc tuang panty khou ni laa tow puni. Kalam thu achuan nunc guay khou ni aniu laa tow e, para gaymei. Daniel tuang panty khou ni aniu laa tow e. Kumzaeng khou rui sei hei, Ravguangc tuang kunmei suaihiam tei nang laa tow ni thu, nuh rara mei tei rui ni biu mak ge ti tuang e. Nuh rara mei tei rarana maan kan ni de twna sa e. Aniu lu khou kum suan bammei lu nai e. Raramei rui biu ma, rarana maan puni, rarana thei e thei, adih si cho. Raramei rui ni biu mak ge, rarana maan puni twna sa e, rarana thei thei adih si cho. Kumzaeng aniu tuang panty khou sei, raranamei tuang panty ra makmei, nthuk ranmei khou ta gutna lung khang, 2024 khou thu, achuan nunc guay rui na nthuk ranmei tuang dui khou gu lana, Gennesaret tuang zeilat khou phey kei tina, laa dat ngam mak biu kha, chiak kak ni kumna laa towmei tei kum, 2023 khou nang asei ai laa tow makmei tei 2024 khou laa tow khou tei thu, nthuk ranmei khou aniu ta gutna lung khou twmei meic guay ni khou kariatlou nimei tuang the. Kumzaeng aniu kalummei khou thaymei, tiipatmei khou thaymei, ryanramei khou thaymei, lungning gaymei khou, lungning nthanmei khou, nzianmei khou, lungning daihmei khou, hei guay khou hei aniu nthuk ranmei khou ta gutmei ganv khou, suai makna, achuan nunc guay rui na, Gennesaret tuang zeilat khou charynmei tuang kha laa tow kamei kum, aniu tuang panty khou ne, nang tuang bumaengc tuang zat thangc ni the, nang tuang kandih tuang pary khou ni the, mbumei tuang suaihiam aniu laa towna lung puni e. Deepening. Aniu nthuk ranmei tuang panty khou ta gut khou, kumzaeng khou chuloumei guay khou, nthukmei khou taguan lana, Ravguangc tuang kunmei, Ravguangc tuang theihloumei tuang suaihiam tei gayna laatowmei tuang tingkum 2024 sw kandiu tho twmei hei meic guayna khou kariaklou nimei tuang the. Swloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc rui suaihiamlouna, neihla zaeng gaymei, zauckauhmei, ningmei guang tangmei, nthei kum tei khang suang gayranmei khou laatowmei tingkum, nthuk ranmei khou nang ni taguan lana nthuk ranmei tuang suaihiam tei laatowmei nunc sw kandiu tho twmei meic guayna khou kariaklou nimei tuang the. Meic guayna ta thuanc ku the.